Ӟечбуресь, эшъёс! Мынам нимы Оля Урасинова. Мон удмурт, мон Удмурт шаерын вордски, уйпалаз, Юнды гуртын. Мынам анай кылы удмурт. 12 арзэ ини мон Мускоын улӥсько, венгер посольствоын ужасько, но озьы ик удмурт кыллы дышетӥсько мылкыд карисьёсты. Озьыен, мон тӥледыз туннэ удмурт кылын тодмато. Ойдолэ кутском. Удмурт кылын верасько удмуртъёс. Удмуртъёс уло Удмурт шаерын но котырысь улосвылъёсын. Удмурт шаер Ватка но Кам шуръёс вискын интыяськемын. Тани со 1000 иськем пала Мускоысен. Лыдъян-чотанъя учконо ке, удмуртъёслэн лыдзы кулэсме, жаляса верано. 10-тӥ арын, берпуметӥ лыдъян-чотанъя, 552 сюрс адями асьсэдыз удмуртэн гожтӥзы, но соос пӧлысь 324 сюрсэз гинэ удмурт кылын вераське. Учконо ке валлё лыдъян-чотанъёсты, статистикаез адӟиськоды, 10 ар ӵоже ми одӥг сюрс мурт пала ыштӥськомы, со туж бадӟым лыдпусъёс, конечно. Озьы ик нимаз гожтӥсько бесерманъёс. Бесерманъёслэн лыдзы берпуметӥ лыдъян-чотанъя кык сюрс котыр. Вераны кулэ, мон но бесерман выжыысь шуыса, мон но асме бесерман гожтӥсько. Ойдолэ нырысь ик историмы борды выжом, собере кыл сярысь вераськом, кыл бордысен нош выжом ини туала культура борды. Туала культураез но асьме кылмес валан, солэсь азинскемзэ валан понна одно ик тодыны кулэ историмес. Озьыен, куке соку вал финн-угор кылдӥнь, собере со финн-угор кылдӥньысь висъяськыса, люкиськыса, калыкъёсмы кошкизы-потӥзы, но удмуртъёс комиосын кемагес возиськизы 10-тӥ даурозь. Соин ик асьме кылъёсамы туж трос огкадес, 80 процент огкадес, но мылмы потэ ке, ог-огмес валаммы луэ. Собере туж сыӵе важный факт асьме удмурт историямы — со ӟуч кунэ пыреммы. Уйпал удмуртъёс 100 арлы вазьгес пыремын, соин ик туж бадӟым ӟуч влияние шӧдске удмурт кыл вылэ но, уйпал вераськет вылэ, озьы ик дӥськутын но адске со. Нош лымшор удмуртъёс Кузонлэн усеменыз валче пыремын ӟуч кунэ, и шӧдӥське соослэн туж зол бигер влиянизы. 20-тӥ дауре туж валтӥсь сыӵе важный факт вал — со автономной областьлэн кылдэмез 20-тӥ аре. Собере ини, 91-тӥ арын, со Удмурт Элькун луиз, туала нимын Удмурт Элькун шуыса кутӥськом. 2001-тӥ арын Удмурт шаерын кык кун кыл юнматэмын вал: ӟуч но удмурт. Но, жаляса верано, удмурт кыл со формальногес кутӥське кун кыл чотын. Ижкаре вуиды ке, шер пумиталоды ялонъёсты, вывескаосты, транспортын но удмурт кылын ялонъёсты, дугдылонниосты уг верало, озьы ик оглом урамъёсын шер пумиталоды удмурт кылэз. Со сярысь мон кӧня ке верасько на берлогес. Кытысь нош басьтӥське, кытысь нош потэмын удмурт кыл? Кык валтӥсь теория туннэ нуналлы вань. Огезъя удмурт пе со кык люкетлэсь пӧрмемын, но оглом лудысь мурт верамез возьматэ. Мукетызъя удмурт пе со кык иран кыл бордысь кылдэмын, ант но март, но со дураз, окраинаын улӥсь мурт шуэмез возьматэ. Бигеръёс асьмедыз ар шуыса нимало, но Татарстанын али ке но вань Ар нимо гурт, город, кар. Собере вань сыӵе вотяк ниман, со пейоративной, со негативной, со вӧсь карись ниман, озьы уже эн кутэлэ. Вераны кулэ, вотяк ним со пумиськылэ на, кудог тодосчиос уже куто вал со вотяк кылэз, шуом, венгер, малпасько, финн кылын но со пумиськылӥз, совето вакытлэсь азьпал сое, со волскем волскем ниммы вал вотяк. Али сое кутыны кулэ ӧвӧл, со шӧтэм. Озьы ик поръёс асьмедыз одо шуыса нимало. Тани вакчияк, кызьы асьмедыз нимало палэнысь бускельёсмы, палэнысь адямиос, но асьмеос. Мынӥськом азьлань. Озьыен, удмурт шаер, удмурт кыллэн, удмурт калыклэн кӧкыез, улон интыез, Ижкар, со асьмелэн шоркармы, мон ачим Уйпал люкетысь, тани Балезино ёросысь, бесерманъёс, кудъёсыз сярысь мон верай ини, соос как раз таки та Уйпал ёросъёсын уло: Глаз, Яр, Юкаменск, Красногорск но Балезино. Тӥни таиз шор удмурт шаер шуод, отын шор вераськет кутӥське, но лымшор удмуртъёс, татын ини удмуртъёслэн лыдзы но тросгес, кыл ласянь но умойгес югдур, золгес возиськемын удмурт кыл но, удмурт культура но, асьмелэн осконмы но, удмурт оскон. Озьы ик вераны кулэ, удмурт шаерлэн палэназ но удмуртъёс уло шуыса, тани татын Киров улосвылын уло, озьы ик Татарстан, Башкортостан, лымшор палан уло удмуртъёс но Пермь улосвылын. Пермь улосвылын, Татарстанын но Башкортостанын улӥсь удмуртъёс пӧлын асьмелэн традиционной осконмы но, кылмы но кужмогес возиськемын, огез-мугез со удмуртъёс, кинъёс отын уло, соос куке соку ӟуч христианизацилэсь пегӟыса, отчы ватскемын, отчы пегӟемын вал. Лыдъян-чотанъя учконо ке, удмуртъёслэн лыдзы удмурт шаерын 29 процент пала гинэ. Озьыен со туж ӧжыт вераны луоз. Озьы ке но, вань муртъёс, вань адямиос, кин удмурт шаерын улэ яке кин вуылӥз отчы, одно ик удмурт кылын пумиськылӥз. Малы ке шуоно, гурт нимъёс, шур нимъёс, соос тросэз удмурт кылъёс бордысь потэмын, кылдэмын. Кылсярысь, ӵемысь тӥ пумиталоды сыӵе гурт компонентэз, кылсярысь, Вӧёгурт, яке шур, Андрейшур, яке пи, кылсярысь, Быдыпи. Тӥни та куинь гуртъёс со мынам Балезино ёросысьтым. Быдыпи, пи компонент со ӵемгес уйпалъёслэн пумиське. Быдыпи со гурт, Быдылэн пиез со гуртэз кылдытэм, сое возьматэ. Собере вань сыӵе ӵем пумиськись компонент вай, кылсярысь, Тыловай. Вай — со шурлэсь люкетсэ возьматӥсь кыл. Яке луд компонент, кылсярысь, Ижкарын вань Карлутка нимо шур, со кык кыл бордысь потэмын: кар но луд. Али со ӟуч кылын, ӟуч пельлы капчиенгес кылӥськымон Карлутка шуыса кутӥське. Озьы ик мынам нимаз пусъеме потэ гурт нимъёсты, кудъёсыз воршуд выжы нимъёс бордысь потэмын. Воршуд выжы туннэ нуналлы 70 пала тодмо. Кылсярысь, со сыӵе воршуд нимъёс, гурт нимъёс: Пурга, Бӧдья, Тукля. Соосты куке соку тӥни со воршудысь потэм муртъёс со гуртъёсты кылдытӥллям, но али со сыӵе ксё шот. Али мар тунсыкоез та воршуд нимъёс сярысь, воршуд гурт нимъёс сярысь? Соос грамматикаын аспӧртэмлыко асьсэдыз возё. Со сярысь ми вераськом на берлогес. Озьыен, Удмурт Элькунлэн вань аслаз кун крезез, кун шетэз но кун пусэз. Тӥ адӟиськоды, асьме валтӥсь буёлъёсмы — со сьӧд, тӧдьы но горд. Озьы ик асьмелэн кун пусысьтымы юсез адӟиськоды. Вуын улӥсь тылобурдо асьме финн-угор но удмурт калык понна туж валтӥсь инты басьтэ. Юсьёсты удмуртъёс уг но йӧтскыло, со сыӵе священной тылобурдо, нош ӟазег яке ӵӧж соосты ӵемысь курбон ваё. Озьыен, ойдолэ выжом пумен кыл борды, кылсярысь. Удмурт кылын нырысетӥ текстъёс, нырысетӥ записьёс 18-тӥ даурын лэсьтэмын вал, но соосты латиницаен гожтӥзы яке суро-пожо кириллицаен но. Но туннэ нуналлы юнмам алфавитмы — со ини 20-тӥ дауре, 30-тӥ аръёсы пыртэмын вал. Со ӟуч кириллица вылэ пыкъяськыса лэсьтэмын, но пыртэмын аспӧртэмлыко букваос, кудъёсыз сыӵе куараосты возьмато, кудъёсыз ӟуч кылын ӧвӧл. Тани ж, з но ч кык точкаосын, озьы ик кык гласной буква кутӥське. Озьыен, асьме удмурт алфавитын 38 буква. Ойдолэ нимаз учком ӟуч кыллэсь пӧртэм гожпусъёсты, соослэсь чузъяськемзэс но соослэсь уже кутӥськемзэс. О кык точкаосын таӵе куара сётэ: ӧ, ӧ. Кылсярысь, ӧвӧл, яке ӧбӧбӧб. Удмурт кылын тӥни таӵе ӧбӧбӧб выллем кылъёс туж трос, сыӵе куараез возьматӥсь кылъёс. Ӧбӧбӧб удмурт вера, куке солы вӧсь луиз, шуом, кин ке чепыльтӥз яке вӧсь кариз кизэ: «Ой, ӧбӧбӧб», — шуэ удмурт, — «вӧсь, вӧсь мыным». Яке ӧчӧчӧч, со но сыӵе куараез возьматӥсь кыл, со мар ке юрӟым ке, адӟем уг пот, сием уг пот мае ке, ӧчӧчӧч шуиськом, фукче, фукче. Озьыен, ойдолэ мон нош ик лыдӟо та кылъёсты, но тӥ мон бӧрсьы соосты вераны тыршелэ. Ӧвӧл, ӧбӧбӧб, ӧчӧчӧч. Эшшо одӥг гласной буква, со и кык точкаосын. Чузъяськемезъя со огшоры и кадь ик, но со гожъяськыкумы уже кутӥське азьпалаз мынӥсь буквалэсь чурыт луэмзэ возьматон вылысь. Кылсярысь, со чурыт букваос д, з, л, н, с, т гинэ луыны быгато. Озьыен, чурыт д, з, л, н, с, т бере гинэ и точкаосын пуктыны луэ. Мукет дыръя сое уже ум кутӥське. Кылсярысь, тир, татын огшоры и буква, со возьматэ азьпалаз мынӥсь т буква, т куара, со небыт шуыса, но тир, небыт, но тир. Тӥр, чурыт ини, и буква, и точкаосын и, возьматэ азьпалаз мынӥсь т чурыт шуыса. Но тыр. Озьыен, эшшо ог пол лыдӟо, тӥ мон бӧрсьы. Тир, тӥр, но тыр. Туж умой. Озьыен, выжом согласнойёс борды. Ж кык точкаосын со дж куараез возьматэ, кылсярысь, ӝук яке ӝӧк. Ойдолэ эшшо ог пол, мон бӧрсьы вералэ. Ӝук. Ӝӧк. З кык точкаосын со дзь, дзь куараез возьматэ, кылсярысь, ӟечбур. Ойдо тӥ но вералэ, ӟечбур. Яке ӟуч. Ч кык точкаосын тш куараез возьматэ, кылсярысь, коӵыш, коӵыш, яке ӵаш. Ӵаш. Небыт куараос нимаз пусйыны кулэ кык куараез, со небыт с но небыт з, соос аспӧртэмлыко чузъясько, небыт с сь шуыса чузъяське, кылсярысь, сяська. Сяська. Вераме потэ, собере со сярысь вераськон потоз на, одӥг вераськетмы вань удмурт кылын, кудаз та правило уг ужа, отын сяська интые сяська шуыса верало. Собере небыт з зь шуыса чузъяськоз, кылсярысь, возьматыны кылын, возьматыны. Али мон тӥледлы кӧня ке удмурт кыл лыдӟо, тӥляд пеляды мед удмурт кыл чузъяськоз, жонгоз шуыса. Озьыен, ойдолэ кутском. Ӵӧж. Ӵӧж. Ӟезьы. Ӟезьы. Мылкыдды вань ке, тӥ мон бӧрсьы, тӥляд но мон бӧрсьы верамды луэ. Сезьы, сезьы, ӟоз, ӟоз, ӵушкон, ӵушкон, сюрес, сюрес, Ыргон, ыргон, но кылӥ, кылӥ. Р буквамы, р куарамы со огшоры, мон кадь вераны кулэ ӧвӧл, мон сое мыдланьгес верасько, но номыр но кареме соин уг ни луы. Озьыен, асьме удмурт кылын вань огкадез но пӧртэмез финн кылын ӵошатыса но мукет финн-угор кылъёсын ӵошатыса, пӧртэмез, со, кылсярысь, огез тужгес но валтӥсез, дыр, со ударение. Удмурт кылын бигер кыллэн влияниез улсын ударение берпуметӥ слоге усе. Мукет финн-угор кылъёсын ударение нырысетӥ слогын. Собере удмурт кылын гласнойёслэн гармонизы чик ӧвӧл. Огкадез нош мар. Асьмелэн ӧвӧл родъёсмы, туж трос вошъетъёсмы, удмурт кыл со агглютинативной, трос нимберъёсмы, предлогъёсмы ӧвӧл, яке туж, туж, туж шер кутӥсько. Но вань асъям категоримы. Тани огкадез сярысь мон вакчияк эшшо тӥледлы мадё на. Озьыен, удмурт кылын 15 вошъет. Со 15 вошъет пӧлысь вань кудӥз тросгес, вань кудӥз шергес кутӥське, малпасько, тӥляд кылады но, финн кылын но озьыгес ик. Озьыен, вань милям сыӵе номинатив, аккузатив, мар тӥляд но вань. Озьы ик вераны кулэ, удмурт кылын вань кык типъем вошъяськон, вошъетъёсъя вошъяськон. Вань огшоры, куке кыллэн ӧвӧл асъям итэтэз. Но вань асъям склонение, асъям вошъяськон, куке кыл бордын кыӵе ке но асъям итэт сылэ, кӧня ке пӧртэмъяськоз та склонениос, вань падежъёсын ик уз, но куд-ог падежъёсын кулэ луоз чакланы. Укмысэтӥ падежысен, 15 вошъет пӧлысь, укмысэтӥысеныз кутско интыез возьматӥсь итэтъёс, вошъетъёс. Соос пӧлысь но кудӥз-огез али туж шер кутӥське ини. Кудӥз-огез воштӥське нимберъёсын. Тани со 15 падеж. Мынӥськом азьлань. Вошъетъёс сярысь вераськыку, одно ик вераны кулэ, тӥни со воршуд нимъёс, воршуд нимъёс бордысь кылдэм гурт нимъёсты. Малы ке шуоно, соос грамматикая соос ӧжытак аспӧртэмлыко асьсэдыз возё, нуо. Кылсярысь, соос падежъёсъя вошъяськыку, интыез возьматӥсь падежъёсын соослэн вашкала итэтъёссы пото, сайкало вашкала итэтъёс. Ла, лэ, тӥляд кылады но вань сыӵе вашкала финн-угор итэт, со но татын сайка. Озьыен, кытын инессив вошъетлэн юанэзлы асьмеос вераны быгатӥськом: Пургалан яке Пургаын. Кык вариант, малы ке шуоно, кыл со котьку но огшорыгес кариськыны тырше. Адями вераськись со тырше огшорыгес, ӝоггес вераны, соин ик со стандартно малпаськыны кутске, соин ик капчигес ук одӥг итэт вань дыръя. Кык итэтэз малпаськыны кулэ: али таизэ яке соизэ уже кутоно. Соин ик али ӵемысь ини Пургаын шуыса верасько, кылыны луэ, но Пургалан со сыӵе вашкала, аутентичной, туж чебер кылӥськись удмурт кыл. Кытчы, иллативлэн юанэзлы, озьы ик вераны луэ: Пургала яке Пургае. Элатив — кытысь юан: Пургалась яке Пургаысь. Эгрессив — кытысен: Пургаласен яке Пургаысен. Озьы ик вераме потэ: Пурга, Пичи Пурга, со ёрослэн шоркарез, сыӵе посёлок, со ёросысь Брангурт песянайёс потэмын, соос отын али но уло. Брангурт песянайёс со, дыр, дуннеын тужгес но тодмо удмуртъёс, малы ке шуоно, 2012-тӥ арын соос Евровидение пыриськыса кыктэтӥ инты басьтӥзы вал. Мынӥськом азьлань. Удмурт кыл агглютинативной бере, кыл динь борды оло мамында итэтъёсты ватсаны луэ, но соос кыллэсь значенизэ кӧня ке воштозы. И озьыен асьмеос туж кузь кылъёс кылдытыны быгатӥськом. Конечно, 33 гожпусо кылъёсын нокин уг вераськы, но грамматикая со шонер. Озьыен, ойдолэ учком. Сюлэмшугъяськыны кыл, со кык люкетлэсь, кык кыл бордысь потэмын: сюлэм но шуг. Собере ми ватсаськом суффиксэз, итэтэз, тэ итэтэз, со возьматэ мукет мурт вылэ действилэсь выжемзэ, каузативной каронкыл кылдэ: сюлэмшугъяськытыны. Собере ватсаськом кароннимлэсь итэтъёссэ: сюлэмшугъяськытӥсь но сюлэмшугъяськытӥсьтэм. Тэм со отрицательной итэтэз кароннимлэн. Сюлэмшугъяськытӥсьтэмъёс, ёс трос лыдэз возьматэ. Сюлэмшугъяськытӥсьтэмъёсыз — со висъясь, огкадь луись предметъёс, арбериос пӧлысь висъясь итэт, ыз. Сюлэмшугъяськытӥсьтэмъёсызлэсь, лэсь — со вошъетлэн итэтэз, но берпуметӥ итэт гес со ӵошатон. Сюлэмшугъяськытӥсьтэмъёсызлэсьгес кышкасько. Тани таӵе кылтэчетмы, грамматика ласянь шонер кылтэчетмы пӧрмиз. Нимберъёс, кызьы мон верай ини, удмурт кылын туж трос нимберъёс, соос мугез, интыын арберилэн инты ласянь возькемзэ, интыяськемзэ возьмато. Озьыен, ойдолэ учком. Тани кочыш коробка улын, улын со нимбер, но кочыш коробка вылын, вылын со но нимбер. Со кык антонимичной нимберъёс татын тӥледлы мон возьматӥсько. Мар тунсыкоез, мар секытэз, мар аспӧртэмлыкоез? Та нимберъёс асъям итэтъёсты ватсаны быгато. Татын яке асъям итэт существительной борды ватсаське, яке нимбер борды. Кылсярысь, коробка вылам, яке коробкае вылын, но мукет. Бен, учкемды луоз. Озьыен, яке существительной, яке нимбер возьматэ кинлэсь луэмзэ. Собере нимберъёс вошъетъёсъя но вошъяськыны быгато. Коробка вылын, коробка вылысь кочыш кошке, кылсярысь. Коробка вылтӥ ветлэ, яке коробка вылэ тубе, но мукет. Озьыен, тани та аспӧртэмлыкоез нимберлэн, но со удмурт кыллы дышетскисьёслы со зэмос йыртӥян, конечно. Собере мынам тӥледлы удмурт логика, кыл кылдытон, кыл кылдон логикаез возьматэме потэ вал. И татчы мон гожтыса потӥ тужгес но сыӵе яраськымон, аслым яраськымон чебер кылъёс. Кутском учкыны, чакланы, эскерыны. Пельмень. Ӟуч кунын, Россиын улӥсьёс ваньзы куке соку но пумиськылэмын та кылын, со кык кыл бордысь кылдэмын. Пель но нянь. Удмурт кылын ми шуиськом пельнянь, со сыӵе сиён. Со вашкала перм кылысь потэмын, комиослэн но со кылъёссы вань. Коньдон. Та но уксё верамез возьматӥсь, туж тунсыко кылдон историез, туж тунсыко кылын кылемын шуса асьме калыкмылэн историез, со кынмыса кадь, фиксироваться кариськыса кылемын. Коньдон кык кыл бордысь потэ. Коньы но дон, дун. Озьыен, уксё со коньылэн дуныз. Малы ке шуоно, эксэй вакытъёсы дыръя ӟучъёсын удмуртъёс коньы куэн вузкаро вылэм, воштӥсько вылэм, со асьмелэн манетъёсмы, уксёмы вылэм. Удмуртъёс нош сыӵе амалло быгатӥсь пӧйшурасьёс вылӥллям, соос быгато вылэм трос коньыку, сьӧрку поттыны. Соин ик куинетӥ кыл коньывуон, со но герӟаськемын тани уксё кылын. Коньывуон, со октябрь толэзьлэн нимыз, кык кыл бордысь потэ. Коньы, нош ик со пӧйшурлэн нимыз, но вуон. Озьыен, октябрь толэзе ини коньылэн куэз вуэмын вал, дась ини, соин ик пӧйшурасьёс пӧйшураны пото ни вал, утчасько ни вал. Эшшо одӥг тунсыко толэзь ним — оштолэзь, со кык кыл бордысь потэ: ош но толэзь. Валлё котьку весь верало вал ош. Малы, пе, озьы оштолэзь нимаське? Ош — со туала удмурт кылын сыкалэсь картсэ возьматэ. Апрель толэзе, пе, ошлы юымон ву потэ ини. Зэм ик но, апреле лымы шуна, трос ву потэ. Но берпуметӥ аръёсы паськытгес вӧлме мукет теория, и со туж, озьы ик со туж чебер, тунсыко, асьме мифологиенымы герӟаськемын. Ош — со, пе, вашкала перм кылысь потэмын. Кыл со гондырез возьматэ. Соку, пе, гуысь гондыр потэ ини апрель толэзе. Со но сыӵе чебер теория. Собере лулпу кыл, со но мыным туж кельше, со сярысь но вань сыӵе легенда, со но асьме мифологиен герӟаськемын. Кык кыл бордысь потэ: лул но пу. Удмурт мифология, кулэм муртъёслэн лулъёссы сопал дунне шур кузя, пе, кошко. Нош буйгамтэ, буйгатскымтэ лулъёс, соослэн кошкемзы уг лу, соослэн кошкемзы уг пот. Соин ик соос шур кузя, шур дурын будӥсь писпуосы каръясько. Нош шур дурын мар будэ? Лулпу. Эшшо писпуосын герӟаськем кыл — кызаузы. Кык кыл бордысь потэмын: кыз но узы. Тулыс ини пиналъёс утчасько, мыно нюлэскы, утчасько, шедьто тӥни со кызаузыосты но сиё. Нырысетӥ, таиз но тунсыко кыл, ныр кыл бордысь потэмын. Зэмзэ но, нырысь ик котькытчы чуртнаське, котькытчы нырмы вуттӥське. Со азьпаламы мынэ кадь. Вирнунал — со средаез возьматӥсь кыл, вераны кулэ, Волга котырысь калыкъёслэн, тросэзлэн вирнунал шуыса со нимаське куинетӥ нунал. Кык кыл бордысь потэмын: вир но нунал. Со возьматэ, со куинетӥ нуналэ курбон сёто вал шуыса со Волга котырысь адямиос. Озьы ик мыным туж кельше вож кыл бордысь потэм кылъёс удмурт кылын. Соос ваньзы адямилэн мугор люкетыныз, физиологиеныз герӟаськемын. Вожпотон, вожан, вожъяськон но вождэ эн вай кылъёс, соос ваньзы вож кыл бордысь потэмын. Малы ке шуоно, вожпотыку, вожаку, вожъяськыку яке йырмес кур карыку асьмелэн сэпмы пӧзьтэ, сэпмы кисьтӥське. Но со вож, чужо-вожо. Венас, соин ик удмурт вождэ эн вай вераку, со шуэ: буйгатскы, сэпед медам пӧзьты. Пичильтык тӥледлы уж сётэме потэ. Тани татысь адӟиськоды финн но удмурт кылъёсты. Шедьтэлэ куззэ. Та кылъёс, кузъёс, соос одӥг выжыысь, одӥг кыл бордысь куке соку потэмын, но пӧртэм сямен азинскемын, но оскисько, тодмамды луоз. Кӧня ке дыр сёто тӥледлы. Уз ке тырмы, собере пауза нюртоды учкыкуды. Ойдолэ мыном, учком, мар милям пӧрмиз, мар тӥляд пӧрмиз. Озьыен: ки, käsi, син, silmä, вӧй, voi, ньыль, neljä, мыныны, mennä, мон, minä, ву, vesi, сиыны, syödä. Оскисько, тӥляд ваньмыз пӧрмиз шуыса. Ойдолэ учком нырысь ик кулэ луись кылъёсты. Удмурт шаере вуиды ке, одно ик соосты уже кутэ. Тӥледлы шумпотозы, тау карозы удмуртъёс. Озьыен: ӟечбур, ӟечбуресь. Ӟечбур ми вазиськиськом одӥг муртлы, нош ӟечбуресь яке кинэ ке туж гажаса, яке трос муртлы, кинэн тон шуыса вераськиськом. Озьы ик тӥляд уже кутэмды луоз умой яке умоесь кылъёсты, сыӵе ик пӧртэмлыкез: одӥг муртлы но трос муртлы яке туж гажаса. Оло, тӥледлы капчигес но луоз умой, умоесь шуыса вераськыны, малы ке шуоно финн кылын вань moi, тӥледлы капчи луоз йырады возьыны умой, умоесь формаосты. Гажаса ӧтиськом. Мон бӧрсьы вералэ. Гажаса ӧтиськом. Кызьы тынад нимыд? Мон бӧрсьы вералэ. Кызьы тынад нимыд? Но ответ со юанлы: мынам нимы, мынам нимы. Кыӵе мар улӥськод? Кыӵе мар улӥськод? Но ответ со юанлы: умой яке ӟеч. Мар пӧртэмлыкез? Умой ӵемгес лымшоръёс уже куто, ӟеч — уйпалъёсгес. Бадӟым тау. Бадӟым тау. Табере нош кыл сярысь вераськимы, табере туала удмурт культура сярысь вераськом. Тани татысь адӟиськоды туала удмурт гуртлэсь тусбуйзэ. Сыӵе пестро, буёло капкаос, со ӵемгес сыӵегес лымшор удмуртъёслэн коркаоссы, гуртъёссы, уйпалъёслэн, соослэн ичигес сыӵе буёлъёс, со нош ик бигер влияние улсын озьы кылдэмын. Городысь нош, кызьы мон верай ини, тӥ шер пумиталоды удмурт кылэз. Огдыре Ижкарын удмурт кылъем граффити пумитаны луэ вал. Адӟон потостэм эн кары сое, мае уд тодкы. Яке Гагаринэн вал: космосын вал, Инмарез адӟи. Али мон тодэмъя соос ӵушылэмын ини, никалтэмын ини отысь. Собере туж умой инициативаез «Пятёрочка» вузкаронни вотэслэн, соос ялонъёсты, вывескаосты удмурт кылэ берыкто. Тани татысь адӟиськоды «Пӧсь нянь» гожтэмез. Собере дугдылонниос но кык кылэ выжтэмын, кык кылын гожтӥсько. Куд-ог ужъюртъёслэн пыронниязы адӟемды луоз кыкна кылын гожтэмын нимъёссы. Туала удмурт культура сярысь вераськыку, егитъёс сярысь вераськыку, одно ик пусйыны кулэ «Шунды» огазеяськонэз. Со егитъёслэн огазеяськонзы, кема аръёс ини ужась, соос арлы быдэ «Шундыкар» нимо лагерез радъяло. Со лагере удмурт егитъёс, пиналъёс пырисько но пӧртэм ӧръёсъя ужало, шуом, журналистика, фольклор, кино но мукет. Со «Шундыкар» пыр потэм егитъёс, соос туж активноесь, мылокыдо туала удмурт улонэ пырисько. Озьыен, соос сыӵе туж умой лифт выллем кадь. Тани «Шундыкар» пыр потэм егитъёс али туж сыӵе популярной «Даур ТВ» интернетын ужась вещаниез радъяло. Озьы ик «Шундыкар» пыр потэмъёс ик мытӥзы сыӵе «Куара» нимо проектэз, соос чебер видеосты лэсьто, интервью удмурт тодосчиосын, культураен ужась муртъёсын. Озьы ик соослэн удмурт кыллы дышетӥсь курсъёссы, видеокурсъёссы но вань, ӟуч кылын сяна, англи кылын но вань. Озьыен, тӥляд но луоз удмурт кыллы дышетскемды со курсъёсъя. Собере палэн, бере кылёнтэм вылысь соос тани таӵе туала, актуальной, модной, шуод-а мар-а, форматъёсты но удмурт кылын радъяло, лэсьто. «Горон быдтон» со сыӵе стендап выллем. Нимаз мынам вераме потэ арт-резиденция инты сярысь но отын ужась туж мылокыдо егит Дарали Лели активистмы сярысь. Со кема аръёс ӵоже ини пӧртэм пумо проектъёсты нуэ, радъя, ваньзэсты бугыртэ, туздыртэ, ачиз но пӧзе. Али арт-резиденциын со финн-угор киноклуб радъя. Озьы ик удмурт дэремъёсты куддыръя вурытэ, сыӵе мастер-классъёс, воркшопъёс радъя. Огдыре солэн «Юмок» театральной студиез ужа вал, удмурт кылын текстъёсты лыдӟо вал, пичильтык сценкаосты пукто. Али, жаляса верано, со ужамысь дугдӥз. Мукет проектэз алигес солэн потӥз «Мурдала», соос туала удмурт крезьгурен выро егитъёсын. Но малпасько, та видеоез учкыку, Даралилэн уже мукет проектэз но кутскоз ини, со одӥг интыын уг сыл, уг пук, весь мае ке но малпа. Туала удмурт крезьгур, мон сямен, вань, Россиысь вань финн-угор калыкъёсты ӵошатоно, учконо ке, удмурт, туала удмурт культура но туала удмурт крезьгур со одӥгез азьмынӥсез луэ, зэм ик но данъяськымон, кылзымон, мон шуысал, удмурт крезьгур, туж чеберъёсыз вань. Соин ик ойдолэ пичильтык ке но шӧмъялом удмурт крезьгурез, туала удмурт кырӟанъёсты. Вань пӧртэм пумо, пӧртэм, вождэс эн вае, пӧртэм жанръёс, стильёс, ойдолэ кылзом соосты али. Нырысь ик кутском поп кырӟанъёсысен. Тани адӟиськоды, татын Иван Белослудцев, со поп кырӟась, солэн туж трос коллаборациосыз, проектъёсыз, со ас понназ но, огназ но кырӟа, озьы ик мукет кырӟасьёсын но ӵош. Вот солэн огез мон понна тужгес но яратоноез кырӟанэз, со «Морт» нимо кырӟасен ӵош гожтӥз. Ойдолэ кылзом. Бос котырам быдэсак, йыроми, чус, чус омыр кылзэ сак, йыроми, вуз, лулы вуз, солы вань укмогес, йыроми, вуз, вуз но вуз луыны толкес, эн вераны тон, кин табере ятске баммат, мон ваньзэ валай кучкисько. Собере «Эктоника», со одӥг кырӟась ӧвӧл, со сыӵе проект, соос ёросъёсын дискотекаосты, позыръяськонъёсты радъяло, но кыӵе ке аранжировкаос лэсьто, тани одӥг аранжировка кылзом, со, шуом, куинетӥ версия ни, малы ке шуоно, со «Эмеже» нимо калык кырӟан, кудзэ Лади Светӥ кырӟасьмы кырӟаз, но берло «Эктоника» сое сыӵе эктымон лэсьтӥз. Собере ойдолэ учком сыӵе альтернативнойгес кырӟасьёсты. Бобо Ленин, со асьме удмурт гранж, ойдолэ кылзом сое. Мынам кылиз одӥг кыл, сое но мон ыштӥ. Пушкам чонари вотэс каллен будэ. Малпанъёсы кошко, соосты ачим возьы. Горд йырсиед йырам каллен кысэ, кысэ. Мон валасько тонэ, но жадисько тонэ, но мон ачим ваньзэ сэри. Сю тукымъёс лыктозы, монэ кутозы, но нуозы гопео. Собере «Пост Дукес» проект, соос куинь кузя. Соос валлё «Дукес» нимын тодмо вал, соос фольклоръя лэсьто вал кырӟанъёссэс. Али со «Пост Дукес», соос электронной музыкаен выро. Ойдолэ соосты но кылзом. Собере кык рэпер асьмелэн вань, ну, тросгес но дыр вань, но мынам тӥни таоссэ нимысьтыз пусъеме потэ. Богдан Анфиногенов, со туж сыӵе азьмынӥсь, мылокыдо пияш, со туж трос проектэ пыриське, радъя, «Даур ТВ» но солэн кичӧлтэмез. Озьы ик со но пӧртэм пумо коллаборациосын, мукет кырӟасьёсын кырӟа, кылсярысь, солэн огез тужгес но кырӟанэз, со «Супер удмурты». Бэйби, мынам ай турбо ӟигар, тон азьын сылэ выль алангасар. Бэйби, мынам ай турбо ӟигар, тон азьын сылэ выль алангасар. Милемын ӵош Мукылчин но Инмар, Инвожо, Италмас, Иннакар но Ижкар, кар озьы. Кызьы шуиз Кузебай: don't worry, be happy, no woman, no cry, хай, чебер апай, goodbye, тол бабай, уйвай, гондырвай, лудорвай, сюрсавай. Yo man, what you say? Мон хип-хоп эксэй. Yo man, what you see? I am удмурт эмси. О, кыӵе вандефул грезь, зарни, зарни зарезь. О, кыӵе вандефул кыл, сдык шибательный ныл, сдык шибательный куазь. Are you ready, мон дась? Тон юод-а, сюкась? Are you ready, шабаш? Мурӟол, гулбись, ӟуч, пикеч, пи- Но мукет тӥляд берло кылзэмды луоз со кырӟанъёсты, соос вотэсын вань. Озьы ик мукет рэпер Шузи Мэйд. Ойдолэ сое но кӧня ке кылзом. Чебер. Выльысь бит вылын, нош удмурт сямен, отын нош ик кышкаськод кельтыны мыным комен. Мыным ваньмыз туж яраз, верасько тыныд бонзэ. Кин бер палым со кырӟа, пока пытсалоз медымзэ. Монэ ӧй ни заценит, увы, ГТРК. Монэ таин уз лэзьы даже радио пыр но. Гожтэмме потэ кырӟан, мед зыркалоз ик корка. Монэ кто, тыногнам, пыдулам тыре капкан. А тӥ, тӥ дӥсьтоды-а, тӥ мар ке таӵе гожтыны быроды? Каллен ин, мар сыӵе тӥледын стильды вужмемын? Та тӥлед кулэ ӧвӧл ке, ваньмыз кулэ али мыным али, али. Мыным кулэ ваньмыз али, али, али. Мыным кулэ ваньмыз али, али, али. Но берпуметӥез мынам туннэ нуналлы, дыр, тужгес но яратоно кырӟасез — Шонер Паул. Шонер Паул сярысь вераны кулэ, со Бавлы ёросысь, со Татарстан. Но аккурат со вераське, кудаз сяська интые сяська шуса верасько. Соин ик кыл ласянь но Пашалэн туж аспӧртэмлыко творчествоез луэ. Тани солэсь кырӟанзэ асьмеос кылзом. Лыз вуготэм музын кылӥ мон выдэмын, сыӵе каньыл мыным, сыӵе умой мыным. Озьы выл вож турымын, мугорык выемын, сыӵе каньыл мыным, сыӵе умой мыным. Ӝуало но бергало, пеймыт инь мон тылсиос, ӝуало но куашкало, шур кузялэзем выжыос, ӝуало но бергало. Озьыен, тани та кырӟасьёсын мынам тӥледыз тодматэме потэ вал, оскисько тӥляд пичильтык ке но представлениды кылдӥз. Мон малпасько, та кырӟасьёсмы данъяськымонэсь, кылзымонэсь но егитэсь, чебересь, но одно ик оскисько, соослэн туж трос кырӟанъёссы потозы на. Нимаз мынам пусъеме потэ «Эктон корка» студимес. Андрей Прокопьев кивалтӥсьсы, со студия удмурт вашкала эктонъёслы дышетэ вань мылкыд карисьёсты, озьыен соос гуртысь, шуом, эктонъёсты, вашкала эктонъёсты туала городэ ваё но сое пыӵато. Удмурт газетъёс, журналъёс сярысь вераськыку, тани таоссэ пусйыны кулэ. «Кенеш», со литературный журнал, отын нырысь ик текстъёс, литературный произведениос, интервью, критика потэ. Собере «Удмурт дунне», со арнялы быдэ кык пол кадь али, уг ке янгышаськы, потэ, со общественно-политической газет. Собере «Кизили» журнал нылпиослы, сыӵе буёло. «Вордскем кыл» удмурт кыллы дышетӥсьёс понна радъямын, лэсьтэмын потэ. Но «Ӟечбур» нылпиослы газет, со но арняяз кӧня ке пол потэ. Удмурт дизайн, вань кык студия, кудъёсыз озьы яке тазьы, кызьы ке но пырисько удмурт дизайн лэсьтонэ, со «Намеро» но «Монами» студия. Удмурт кино сярысь вераськоно ке, оглом вань ньыль фильм, ньыль кино, кудӥз удмурт вераны луэ. Со нырысетӥез «Соперницы» нимо кино, со 29-тӥ арын лэсьтэмын вал, но со кылтэм, интэм кино, со этнографической, сыӵе кулакъёслы пумит лэсьтэм, сыӵе пропагандистской кино, но со туж чебер. 94-тӥ арын Роланд Быковлэн фондэз «Тень Алангасара», «Алангасарлэн вужерез» нимо кино лэсьтӥз. Со но суред ласянь туж чебер, но ӟуч кылын. Со удмурт мифологияя дасямын, озьыен, сое но секытэн шуыны луоз со художественный фильм шуыса. Нош берпуметӥ кык кино, соос Петр Палган нимо поляк, удмурт кыл понна дурбасьтӥсь пияшлы тау каремен лэсьтэмын, дасямын вал. 11-тӥ арын потӥз «Узы-боры», но 14-тӥ арын потӥз «Пузкар» нимо кино. Мон тодэмъя, соосты но финн титръёсын учкемды луэ. Та киноос туала егит актёръёсын лэсьтэмын вал, но соос чылкак удмурт кылын. Интернетын, вотэсын кызьы шедьтыны луэ удмурт кылэз, кытын со вань? Вань сыӵе Яндекс Переводчик, Яндекс со утчаськон браузер, со отын вань сыӵе тани переводчик, берыктыны луэ, солэн базаез туж ӧжыт ке но, куд-ог учыръёсы со туж шонер берыктэ, кылсярысь, мынам «Мон туж шудо» гожтэмме со чылкак шонер берыктӥз. Собере кемалась ӧвӧл Яндекс Навигаторын удмурт кыл потӥз, удмурт кыл пыртэмын вал. Озьыен, тӥляд кыӵе ке городэтӥ мыныкуды, быръемды луоз удмурт кылъем навигаторез. Кожэ татчы, дугдэлэ да мар да, яке удмурт кылын яке пияш, яке нылаш тӥледлы вералоз, кызьы тӥ быръёды. И со но асьмеос понна бадӟым вамыш, малы ке шуоно, удмурт кыл со нырысетӥ, Россиысь нырысетӥез кыл, кудӥз навигаторе пыртэмын вал. Озьы ик вань асьмелэн ВКонтакте нимо вотэс баммы, со сыӵе Facebook выллем ик, но ӟуч кылын, сое но мылкыд карисьёслы тау каремен, со удмурт кылэ берыктэмын вал, кутсконаз мон но пыриськи вал берыктонэ. Али мон удмурт кылын кутӥсько сое, со контактэз, вотэсэз. Тани солэн сыӵе тусыз. Озьы ик кыллюкам но корпус вань, туж умой, со асьмелэн тодосчиосмылэн лэсьтэмзы, пырамзы. Корпусысь тӥляд удмурт кылъёсты яке кылтычетъёсты контекстын кутӥськемзэс чакламды, эскеремды луоз. Тау бадӟым кылзэмды понна. Мон оскисько, вакчияк ке но тӥляд табере удмурт кыл но туала удмурт культурамы сярысь представлениды вань. Но гажаса ӧтиськом Удмурт шаере. Ӟеч луэ.